Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "LAFedelim" Büük Almanın programamız. Büün musaafirliktä bizdä bulunêr bir genç olan, çölmekçi, el zanaatı ustası Georgiy Panaitov, angısı geldi Beşalma küüyündän büün bizä musaafirlää. Georgiy, hoş geldiniz bizim programamıza. Hoş bulduk. Herkerä sevinerim, açan studiyamıza geler genç kişilär, angılar nesä da bu yaşamakta yapêrlar, boşa vakıdını geçirmeerlär, hem bölä gözäl işlän zanaatlanêrlar, nasıl siz, uşakları üüredesiniz bölä gözäl ustalanca çölmekçilik deyelim. Ama isteerim bizim lafımızı çekedelim, neredän geldi bu sevgi el işlerinä? Küçüklüktän mi vardı bölä baalantı, evdän mi üüretti kimsey da? Neredän bu sevgi? Çoktan bu sevgi sizdä var? Sevgi peydalanêr gitgidä. Uzanêr taa küçüklüümdän. Açan küüdä herbir insan, herbir komşu, evdä ana-boba, hepsi zanaatçı, hepsi naşey yapêr da, ondan görä yavaş-yavaş çekedersin sän dä almaa o zanaatı elinä da, deneysin, olêr, kalêr sana ötää dooru, gitgidä tamannêrsın. Vardı mı evdä kimsey da, kim, ani ayledän el işlerinä zanaatlanêrdı? Hepsi. Babu vardır, babu kendi çeyizini vardır dikti. Dädu süpürgä baaladı, fıçı yapadı. Yannaşardınız mı onnar yanına küçükkän? Vardı. Üürendiniz mi bu işleri yapmaa? O beni üüretmedi, ama bän taa çok yanında bulunardım, siiredärdim. Ama vardır mı ölä bir haves, ani deynim bän dä yapayım bir şeylär? Olacek mı, olmayacek mı? Vardır. Sakla aldıyım deyim. Vardır. Sıra gelärdi, havesim vardı, almaa çokanı, almaa enserä, kalkmaa da, bana ellemä kimsey vurmadı. Ama olardı. Olardı, olardı. A küçüklüktän kim olmak istärdiniz? Çeketmedän operada çalgıcı. Bildirdiniz çalmaa mı? Vardı haves. Neredä çalêrdınız bölä deyelim, denärdiniz kendinizä çalmak opera türkülerini bir şey? Opera türkülär yoktu, ama sıra gelärdi kolada gezmää. Çoyu mayıl olardı, nicä kolada türkülerini çalêrsın da, deerlär, ya gözäl sesi, bän o zamandan da peydalandı haves. E, nedän opera? Nedän mi? Nedän diil estrada türkülerini? Bana opera görünär taa üüsek, ne ka estrada. Onuştan da o. E, okulda çalardınız mı, bölä toplantılarda vardı mı bölä? Uroklardan, sade uroklarda. E, soram, nedänsä siz seçtiniz diil opera yolunu, ama seçtiniz agronom olmaa, agronom bölümünü? O da o küçüklüümdän çekili, çünkü büük harmanımız var. Bän küçüklüümdän dädumnan tarlalarda gezdim, ana-bobamnan kırlarda gezdim. Gördüm işin sırasını, evdä kendim denädim. Onuştan da çekildim bu uura. E, vardı mı bölä bir seçim, ani dä 11, kaçıncı klas bitirdiysädiniz, 12, anladığım kadar, 12 klastan sora vardı mı bölä seçim, ani gideyim muzıkaya mı gideyim, gideyim agronoma mı, osa da hemen düşündünüz, ani bu benim seçim, agronom olacam? Bän taa şkolada üürenärdim, evdä, aulda zanaatlanardım da, sıra geldi ayırmaa, nereyi gitmää, ötää dooru üürenmää, dokuzuncu klastan sora. Da yolum düştü Komrattaki kollecinä. Orada bän düştüm kontrakta. Biz, oldu, yoktu kolayımız o kontraktı ödemää da istedim gitmää Svetlaya. Ama biz direktorun alayıtınnan o bizä dedi, kalın bizdä, bizdä dä islää da o zamandan kaldım. Komrat, Orada ilkin üürendiniz? Üürendim orada, yani, tamannadım orada dört yılı. Angı zanaatı üürendiniz orada? Asistent-menedjer. Müdürün yardımcısı. Ekonomika bölümü. Diil ekonomika, taa çok bakannıın uurunda. Da ona görä bän pişman olardım, neçin gittim bu kollecä, deyim, Svetlıyın kollecindän çıkacek uzmannar, onnar beni bilgilerinnän geçeceklär, ama açan girdim üürenmää universitetä, bän annadım, ani beni kimsey geçmedi. Bir şey kaçırmamışsınız. Bir şey kaçırmadım, bän ilerdä bulunêrım. İ sora seçtiniz manajment, agronom bölümündä. Ölä. Bölä bir zanaatı büün üürenersiniz, dördüncü kursta, anladığım kadar. A nasıl ölä oldu, ani seçeräk bölä agronom yolunu, siz birdän-birä bölä çölmekçilää düştünüz? Genä çeketti bu taa kollecin vakıdında, açan Komratta açıldı zanaat evi. Zanaat evin başı o zaman Pötr Kapaklıydı. Bän dä zanaat evindä volontördüm. Da üç yılın içindä bän orada yardım ettim. Da açan sıra geldi, aradılar, kim götürecek çölmekçilii. Teklif ettilär beni, bän çevirmedim. Da yaz vakıdında, sanadım, sade yaz vakıdı iki ay işleyecäm da ötää dooru gidecäm üürenmää. Ama o kadar uydu, ani yakışıklı benim, sabaalän üürenerim. Aralıktan da sora bän giderim işä. O kadar uydu, ani deyim, ötää dooru da işleyecäm. Bulunarkana universitettä işleyecäm yaradıcılık evindä. Da büündän büün üçüncü yıl oldu, nicä orada bulunêrım. Şindi siz o kursu götürersiniz kendiniz, artık yalnız-yalnıza kaldınız. Ustanız artık Beşalmada ilerleder kendi işini. Zor mu bu işi sırtınıza almaa? Bölä sizin üstünüzdä bölä bir ük, uşaklar, zanaat evi, kurslar, çölmekçilik, bu işleri bulmaa, getirmää. İlk yıl zordu. Açan bişey yoktu, biz enidän çekettiydik bu işi. Gitmää toprak almaa, gitmää almaa instrumentleri. O zaman zordu, ama şindi üçüncü yıldan sora bän görmeerim zorluu, zerä biz herbir alış-veriş merkezini üürendik. Neredä toprak, boyalı, hepsini bilersin neredän almaa. Bizim bundan kaarä var kolegalarımız, angıları bizä yardım eder, biz dä yardım ederiz onnara da, büün bizim işimiz ilerleer, kolay oldu. Çok mu uşak pay alêr bu kursta? Bendä var iki kurs, bir kursta bendä 30-dan zeedä uşak. İkincindä dä 15, çünkü ikinci kurs taa zor. Orada o taa büüklär için. Orada taa büüklär için. 14 yaşından uşakları biz alêrız tekerlektä üüretmää. İ bu 30 uşak ne iş yapêr? Bölä bişey, elnän sadecä? Elnän, elnän. Elnän yapêrlar, boyêêrlar, biz fırında yakêrız, uşaklar pay alêrlar yaradıcılık evin sergilerindä, evä alêrlar, var kim satêr. Kendi yaratmalarını. Kendi. Ne kadar gözäl. İ siz kendiniz aklınızda tutêrsınız mı kendi ilk işi, angısını yaptınız topraktan? Tutêrım aklımda, bän açan taa volontördüm, bän pek topraklan işlemää çekilmedim. Açan da denedim, yaptım seftä bir lotos çiçää. Biz onu yaktık da, o kadar gözäl çıktı, ani bän baaşladım kendi kuratoruma kollectä. Sora yaptım onun ardına taa bir mumnuk. Onu da baaşladım üüredicilerä. Da üçüncü dä oldu bendä bir yılan. İlk üç işi bän tutêrım aklımda. A ötää dooru ne oldu? Ötää dooru bölä çok iş olduğu için aklınızda kalmadı. Ötää dooru sayısız, ona aklımda kaldı. Nedän lotos ilk aklınıza geldi? Nedän onu seçtiniz? Nedän mi? Uşakların çoyu, angısı geler bizä zanaat evinä, ремесленная школа, onnar savaşêrlar naşey kolay yapmaa. A bän küçüktän diilim sınaşık naşey kolay yapmaa. Bana lääzım iş uzansın saada. Saattan zeedä da maanalı olsun. Onuştan ölä. İ bilerim, ani herbir insana bişeylär yapmaa, elnän ya da bişey yaratmaa lääzım ilham, вдохновение. Siz, bu da bir zanaat işi, angısına genä ilham lääzım. Dediiniz gibi, ani bişey maanası olsun, gözäl olsun. Neredä o ilhamı alêrsınız? Nedän onu bulêrsınız? Şindi iki yıl, bitki iki yıl uşaklar getirer. Uşaklar nesä yapêr, bän görerim, kabul ederim, deerim, bunu lääzım diiştirmää, sora açan bän yapêrım, bän onu ilerlederim. Kaç yaştan kaç yaşa kadar uşaklar sizdä pay alêrlar bu kurslarda? Biz kabul ederiz uşakları 8 yaşından 21-ädän. Büünkü gündä var ölä büük yaştan sizdä üürenicilär? Var, var. Var, gelerlär okullardan, kollectän, universitettän. Hepsini kabul ederiz, geeri çevirmeeriz. Küçük uşakları, elbetki, bana kalsa, o kadar kolay diil tutmaa bölä uzun sürän iştä, çünkü onnar pek darsêêrlar hızlı. Neylän onnarı bölä taa meraklandırêrsınız, ani onnar darsımasınnar, bıkmasınnar? Bän bu üç yılın içindä annadım, ani yok nicä herbir uraa çeketmää bir türlü. Lääzım her sıra uşaa naşsıy eni olsun. Biz var nicä bir uraa çekedelim, dışarda bizim var kapönsü geniş, orada çekederiz. Var nicä çaydan çekedelim, var nicä bir tema açıklayalım da ona görä. Herkerä biz endän çekederiz, ani uşaklar darsımasın. Bir ders biz boyêêrız, bir urok biz fırında yakêrız, neredäsä tertipleriz, ona tölä. Açan bölä bir karar aldınız kendinizä, ani zanaat evini ilerledeceniz, götüreceniz bu işi, kolay iş diil. Ayleniz nasıl bu kararınıza baktı? Ne düşündü, ne dedi? Demedilär mi: Görgi, brak bu işi, bak işinä, üüren, ol bir agronom ustası, ne kadar, ani, bölä kafa düüyecän uşaklarlan, bu zor iş. Vardır mı bölä reakţiya ayledän? Olsaydı arkanızda oldular da dedilär ileri. Oldu, çeketmä dä oldu, ama o kısadan uzamadı. Ne dedilär? Çünkü bizdä ayledä işi ayırmêêrlar. Bizdä deerlär, nesoy iş var, ilerlä onu. Bizdä bu önemli. Ama ilkin ne dedilär? Neylän bölä korkuttular? Dedilär, ani zor olacek, ama bän dedim, bän dä uşaktım, bän üürendim, bän bilerim bu işin sırasını, bän uşaklıın tarafında bulundum. Şindi lääzım bulunayım üürediciliin tarafında. Büün bu konuyu açêrsınız mı? Deyelim, te dä siz bana deerdiniz o zaman, ani olmayacek da, görersiniz, oldu. Olsaydı artık kapattınız mı bu temayı? Yok, kapattık. Görerlär, ani iş ilerledi, onuştan biz geeri dönmeeriz. Yardım ederlär mi bişeytä? Lääzım olêr mı te aylän yardımı, olsaydı pek lääzım olmêêr mı sizin işinizdä? Benim babam çalışêr kultura uurunda, bibliotekada. Da bişey lääzımsa, kiyat, bana herkerä yardım eder. Onun tarafından yardım var. Şindi bakınız, siz seçtiniz agronom bölgesini, bölümünü, çölmekçiliklän zanaatlanêrsınız. Burada da toprak, burada da toprak, bölä bir büülü gibi bir magiya sanki var bu iki iştä dä, angısını baalêêr, elbetki, bir orta bir konu, toprak. Duyêrsınız mı bölä bir kuvet o topraklan işlärkeni? Duyêrız, çünkü topraklan, angılarlan işleer agronomnar, onnarın temeli sarı toprak. A bana, benim yolum ölä düştü, ani bän işleerim onnarın ikisindän dä, karasından da, sarısından da. Zor mu bulmaa bu çölmekçilik topraanın, nasıl deyim, ucunu? Kolay. Kolaylamaa onu, elä almaa. Kolay. Bana geler, o kadar kolay diil, neçin ki, ani onu lääzım bilmää, angı gradusta onu tutmaa, angı taraftan ona yaklaşmaa, ne kadar kuvet ona bastırmaa ya da bastırmamaa o kadar. İlk yıl, ilk ay zor. 30 günün içindä var nicä bunnarı hepsini üürenmää. Uşaklar hızlı mı bu işi kapêrlar? Çoyu kapêr hızlı, onnarın var, onnara deyni yakışıklı bu iş var. Var kim geler dä, onnar bundan kaarä gezerlär resimcilää. Orada üürenerlär dooru formayı almaa, koymaa işin sırasını. Bendän dä birkaç nasaat da uşak çıkêr hazır uzman. Sizin bakışınıza görä, var mı bölä nesoysa kural, angısına lääzım herzaman o kurala görä bu işi yapmaa? Var, alatlamamaa. Ama uşaklarda herzaman bu alatlamak var. Var, var, çünkü uşak bir urokta savaşêr birkaç iş yapmaa. O savaşêr yapmaa da, komşusunnan da laf etmää, telefonda da oturmaa, ideya aramaa, bana da danışmaa. Onuştan bän dä gençlerin arasında bulunêrım, bän onnarı annêêrım. Bän dä savaşêrım onnarın işini ilerletmää. Olêr mı lääzım olêr türlü uşaa yapmaa, nasaat vermää, ani otur, kalkma, alatlama, olsaydı onnar biri-birindän aldanêrlar da vakıt geçer mi? Uşak işini yaptıynan bän görärsäm, ani var yanışlık, bän brakêrım, ani o yanışlık üzä çıksın. Da açan uşak görer, ani yanış çıktı üzä, o başka sıra o yanışlıı yapmêêr. Bölä. İ bir işi yapmak için birdän bir saat mı eter, osaydı lääzım o işi, deyelim, bir izdeliyi brakmaa bir saada mı, iki saada mı, osaydı birkaç günä sora ilerletmää? Bu toprak, çölmekçilik işi bölä mi, nasıl? Bizim işimiz var nicä sürtsün üç saattan aylaradan. Hep o iş, hep o materiallar. Hep bir işin, çünkü onu ilktän lääzım yapmaa, onu lääzım kurutmaa. Şindi bizdä havalar bozuldu. Biz kurudêrız içerinin içindä. Biz yok nicä onu fırının yanına koyalım da o orada taa hızlı kurusun, çünkü patlayacek. O kurêêr nicä onu yavaş. Da yakması da var. O bir gün, bir gecä, 20 saattan zeedä yanêr fırında. Fırında. Sora onu lääzım boyamaa, bir ket, taa bir ket geçer fırından. Sora varsın, açan yanışlıı, lääzım taa bir ket boyamaa, taa bir ket geçirmää, da onuştan uzêr. Uşaklar bu uzun zamanı ne kadar bekleer, ne sora? Heyecandan var mı da bölä bir şey, ne zaman geçecek dä taa tez bän alacam kendi işimi dä, gösterecäm dä? İlk işi, hazır işi aldıynan elä, onnar annêêrlar onun pahasını da, başka sıra onnar hazır beklemää, hazır dayanmaa. Bunda zorluk yok. Bän programaya hazırlanarkan aaraştırdım biraz sizi, elbetki, her zaman programaya hazırlanêrız. Annadığım kadar, zodianıza görä siz ikiz, близнецы. Elbetki, bu da biraz kendi özelliklerini verer işä görä dä, sanêrım, ani siz bunu duyêrsınız. Bir intervyunuzda siz demişsiniz, ani çok sıra siz bir şey, bir karar almak için çok onu düşünersiniz, çok kendinizä verersiniz vakıt bir karar almak için. Bu iştä dä mi bölä siz, kendi işinizdä? Çünkü burada olêr mı ölä olaylar, açan lääzım nesä dä karar almaa, hem zor mu bu kararları almaa sizä, diil mi? Açan vakıt az, da zor, ama açan vakıt geniştän var, biz düşünüp dä hazırlêêrız bizim planımızı da olêr. Eer sizin bu zanaat evi olsaydı bir aaç ya da bir ot, bir şey, ne olacaydı? Angı ot mu? Aaç ya da bir çiçek ya da bir ot. Ne gibi siz onu görersiniz, sizin zanaat evinizi? Burada lääzım düşünmää. Bölä soruş injenerä çiftçiliin uurunda. Zordu mu? Zor aaraştırmaa, otlarlan, fidanlarlan. Olsun baa. Baa. Nedän? Ondan, ani her yıl biz baayı tertipleriz, ıslêêrız, keseriz, neredä serperiz. Sora yılın sonunda biz göreriz урожай, unuttum. Bereketi. Bereketi göreriz. Bizim işin tamannıını. Şindi bakınız, siz artık üç yıl, may hemen hep o kadar, ne kadar da agronom uurunda üürenersiniz, işleersiniz zanaat evindä. Bu bilgilär, angılarını siz artık üç yılda aldınız, üürendiniz, kendinizdä yarattınız zanaat evindä. Kendi ustalıınızda agronom olarak lääzım olêr mı, kullanılêr mı, olsaydı geeri dooru mu, olsaydı agronom olarak sizä yardımcı olêr ustalıkta mı? Hepsi bu dünnedä baalı. Bir bilgi yardım eder bir iştä, öbür işin bilgileri yardım eder bu iştä. Hepsi bulunêr çevrektä. Цикл. Çölmekçiliktä en zor angı nokta? En zor mu? En zor, açan biz uşaklarlan oturêrız, bir şey yapêrız, da koyêrız o işleri kurutmaya. Da beklemää bir-iki afta, ani o kurusun. Da ona görä ne kadar biz kuvet koyduk o işlerä. Da en zor, açan biz göreriz, ani yanışlar çıkêr üzä. Neysä çatladı, patladı. Te bu prost. Ama açan var kolay yaktıynan sora kapamaa onu. Bölä kolaylık var. Bölä kolaylık var. Biz gücenmiz buna. Ama açan yok, biz, var kolayımız o işleri çevirmää geeri yaş topraa. Vardır mı ölä oldu, ani, deyelim, te uşaan olmadı, o işi yapamadı ya da kırıldı ya da çatladı, dediiniz gibi, da uşak pek gücendi, aalêêr. Vardır mı ölä oldu? Eer olduysaydı bölä bir olay, nesoy siz bu olaydan çıktınız? Üç yılın içindä bän üürendim bu olaydan çıkmaa. Bendä herkezi var saklı benim kendi işlerim. Bän onnarı üzä çıkarmayım, göstereyim sade açan isteerlär. Da bän görärsäm, ani uşak pek gücendi kendi işindä, bän kendi işlerimdän başlêêrım. Deerim, al, bu olacek senin, ama ötää dooru, açan senin işini yapacez, biz orada doorudacez, temelini dooru koyacez. Da senin dä işin çıkacek gözäl. Siz yalnız-yalnıza kaldıynan yapêrsınız mı bir şeylär orada, çölmek, bir şey? Kimär kerä olêr, ama taa çok savaşêrım işin tertiplerini hazırlamaa. İnstrumentleri, bizim en zor, yok dolaplarımız, neredä biz kurudêrız. Da onuştan lääzım hazırlayım başka dolaplı, angıları diil hazır. Da te o te bizä bir köstek koyêr. Hem açan biz te uşakların işleri açan çıkêr yanlışlı, biz onnarı lääzım saarı topraa geçirelim. Da bu da bir zor iş, neredä biz lääzım o işleri kıralım, yımşadalım su içindä, o da alêr bizim vakıdımızı. Da kimär kerä lääzım olêr iştän sora kalayım da bu işi yapayım. Bän taa çok kendimä oraya vereyim, ani uşaklar uroklara geldiynän, hazır mal olsun sofrada. Annadıım kadar siz taa çok praktik insanıysınız. Yani bak şindi, bakêrız da, deyelim, televizorda ya da kinolarda göstererlär bölä çölmekçilik, bölä muzıka koymuş, bölä dalmış, gitmiş kendi fikirlerinä, uçmuş, yapêr türlü-bürlü gözäl işlär, deyelim, meditaţiya olarak kullanêr bu işi. Ama sizin annatmanızdan görä, bölä sanki bölä taa praktik uurunda bir usta, ani hepsi düzgün olsun, hepsi vakıdında olsun, uşak yapsın, uşak üürensin. Taa çok buna vakıt harcêêrsınız, bän bölä annadım. Dooru mu bän annadım? Bölä. Eer bölä olsa kolaylık, deyelim, siz yalnız-yalnıza yapêrsınız, o kolaylık yapmaa bir şey. Siz onu sessizliktä mi yapacenız, osaydı bir muzıka mı sesleyeräk yapacenız? Bän açan yalnız bulunêrım, bän koyêrım muzıka. Angı muzıkayı taa çok seversiniz? Bän çok, bän sevdiyim çok, nicä dooru sölemää, dokumental filmneri, serialları bilim uurundan. Orada muzıka var, beendiyim muzıka, bän onnarı kullanêrım işimdä. Taa çok muzıka dokumental, bölä taa aar muzıkalar, klasikaya taa çok benzeer onnar o kinolarda. En zor angı işi yaptınız bu ustalık uurunda, deyelim, en zor izdeliya angısıydı sizä deyni? En zordu. Bizdä her yıl yaradıcılık evindä geçer talant festivali. Da bana bizim, nicä demää, kultorganizator danıştı, sordu: "Sän mi yapacan bizä ödülü, osaydı biz verelim zakaz?" Bana ölä danışlan açan geldi, bän ükülendim, deerim, siz vereceniz zakaz, açan bizdä var bölä ustalar. Deerim, bän sizä onu yapacam. Da açan sıra geldi yapmaa, hazırlamaa dizaynı, hem orada çok iş oldu, hem işin yapmasında, en zor iş te oydu. Bu Moldovada sanêrım, ani siirek bir ustacılık büünkü gündä, ani uşakları üürederlär, benim bildiim kadar. Var mı başka zanaat evleri, angılar bu işi ilerleder, deyelim, başka rayonnarda ya da başka kasabalarda? Herbir dolayda, kasabada başladı yıl-yıldan, tamam, bir dört-beş zeedä. 18-inci yıldan uzanêr. Çeketti bu iş, öncä bilersiniz, Komratta, uzandı Çeşmä küüyünä. Şindi var Kantemirda, var Kişinöv bizim baş kasabada. Yavaş-yavaş studiyalardan uzanêr yaradıcılık evlerinä dä. Maasuz çölmekçilik. Çölmekçilik. İlerleer bu uurda. Olêr mı bölä nesä, bekim toplantılar bölä ustaların arasında, bekim var nesä asosiaţiya, bekim cümlä toplulukları ustaların arasında? Osaydı, hepsi kendi başına, kendi köpüündä kayna-kayna ilerleer kendi işini. Kişinevda var bir aylä, angısı savaşêr Moldovada ilerletmää çölmekçilii. Da ona hepsi çölmekçileri hazırlêêrlar, getirerlär aşırıdan fırınnarı, boyaları, topraa. Da onnarın hatırından, bıldırdan bizdä Moldovada kurulu genç çölmekçiliin asosiaţiyası. Neredä onnar yapêrlar toplantıları, açêrlar kurulu zorlukları hem birleşip tä onnarı iisildêrlär. Bu çölmekçiliin geleceeni nasıl görersiniz? Var mı bu zanaatta gelecek bizim devlettä? Bileräk, ani, elbetki, bizim dedelerimiz dä hep toprak çölmeklerdän kullanmışlar, çanaklardan kullanmışlar, ama bir aralık, bir uzun bir aralık yok oldu o bizim yaşamamızdan. Kimsey ilerletmedi ya da kimsey dä yapsa da pek az kişi bu işlän zanaatlanêrdı. Büünkü gündä şükür biraz ilerleer, uşakları da te üüredersiniz bu işä. Ama gelecää var mı? Varsaydı da nasıl onu görersiniz? Bu uurun gelecää elbetki var. Çünkü hepsi eni, o çok unudulmuş eski. Şindi bu uur çok levent, modnıy oldu gençlerin arasında. Çünkü şindi gençlär nicä illeri dinnenmää gitmeerlär, çıkmêêrlar neredäysä, sade kıra dinnenmää, daaya. Onnar bakêrlar kendi dinnenmesini nesoysa manaylan geçirmää. Toplanmaa bir master-klasa, neredä onnarı üüredeceklär bir şey yapmaa, bir farföre mi, bir çölmek mi. Neredä onnar taa çok duygulanêrlar, neredä fikirlän dinnenêrlär. Da git-gidä bir insan geldin bölä master-klasa, çeker ardına taa iki, onnar da ardına taa iki. Da bizim bölä bu uur uzanêr, ilerleer. Genişlener bu uurdan, ilerleer sizin demeniz gibi. Yalizdän dä bän diledim, ani bitki vakıtlar pek çoyu, bekim ani bölä pek hızlı yaşamaa gider, pek dolu olaylarlan yaşamamız da bir yavaşamak bu, tam o iş, açan oturêrsın, dediim gibi, bölä bir meditaţiya gibi, dinnenersin, kafanı dinneersin, düşünersin, burada hem el işini yapêrsın. Var mı ölä ustalar, angısı sizä deyni örnek? Var. Kim? Var. Bu uurda diil sade örnek, ama dostlarım da oldular. Pötr Kapaklı, sora Kişinevda var taa ustalar, İra Borisova, sora var diil çölmekçilär, ama resimcilär. Angılar yavaş-yavaş dönerlär bu uura da, çok ii, gözäl başarıları var. Bildiim, bän ne az bilerim, çoyu insannar, kim ani resim yapêrlar ya da türkü yazêrlar ya da başka incä zanaatlan zanaatlanêrlar, onnar hep bölä master-klas alêrlar büük ustalardan. Sizin bu zanaatınızda da var mı ölä bir, ani hep lääzım kendini eniledäsin, kendi bilgilerini eniledäsin, ilerledäsin kendi işini, kendi ustalıını? Osaydı, becerdiinän bir işi sän hep becerersin mi? Hep lääzım olêr, açan, lääzım olêr zeedeletmää ideyalı. Eni metotları almaa. Te bunu bän istedim sormaa. Resimdä, deyelim, türlü janralar var, türlü metodikalar var. Var. Çölmekçiliktä dä var mı bunnar? Var. Hep bu uurda eveldän kalma da var metotlar, ama onnar bizä şindi az, çok az. Şindi biz yaşêêrız ölä vakıtta, açan herbir işi savaşêrlar kolaylatmaa. Biz dä bu uurda savaşêrız geeri kalmamaa. Deyelim, te şindi bir insan, angısı hiçbir zaman topraklan işi olmamış, hiçbir zaman sefte gelmiş sizin zanaat evinizä. Ne siz onnara nasaat vereceeniz, ilk işi yapsınnar? Deyelim, bir çölmek mi, bir çanak mı, bir oyuncak mı? Filcan. Nedän? Topraktan. Küçük filcan, biz alêrız topraa, yapêrız ondan, uzadêrız onu, yapêrız bir ip. Da o ipi kıvırêrlar da olêr bir filcancık. O onnarın en ilk işi, orada onnar deneerlär çok tehnika, deneerlär topraa, da orada onnar alêrlar bu zanaatı. Nu, zor mu üürenmää bu işi? Deyelim, te şindi bän, var ölä insannar, kim becerer ellän yapmaa resimnär. Ama var ölä insannar, angıların elleri büyer diil o kadar ustalı, deyelim. Buruk yapêrlar, buruk resimnärlär. Onnarda var mı şans becermää, üürenmää gözäl işlär yapmaa? Var. Bizä çok uşak geldi, angılar hiç becermeyärdi. Ama git-gidä onnar görerlär, ani bän nicä üüredici gözäl işlär yapêrım, başka uşaklar neysä yapêr gözäl. Da onnar da savaşêrlar çekilmää onnara. Onnar yaklaşêrlar, onun yanında işleerlär, benim yanımda işleerlär da yavaş-yavaş onnar kendi dikkatlarını koyêrlar o işlerä da bütün kuvedini, savaşêrlar olmaa taa dayanıklı, saburlu. Bu yardım eder. Ne en çok bu zanaat üüreder uşakları? Saburlu olmaa. Dayanmaa. Bizim programamız etişer sonuna, ama bizdä adet var, eer baktıysanız bizim başka programmalarımızda, fransız yazıcı Marsel Prustun soruş listesindän birkaç soruş seçeriz hem dä kendi musaafirimizä bir türlü soruşlar sorêrız, ani olmasın küsü, ani kimäsä taa zor, kimäsä taa kolay. Onuştan sizä dä teklif ederim bu beş soruşa cuvap veräsiniz. Sanêrım, ani siz kayıl olacınız bu işä. Ne en çok seversiniz insanda? Cömertlik. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Fenalıı. En sevdii yemääniz hem içmääniz? En sevgili yemeem saarma. İçmäk? İçmäk eşil çay. Sizä deyni kısmet ne o? Kısmet. Açan uyêr işin. Elbetki, ayleniz, kendi ayleniz taa yok, ana bu uurda kısmet sizä deyni, ama sanêrım birkaç yıldan sora buluştuundan bu cuvaba taa başka türlü cuvap vereceniz bu soruşa. Hem dä son soruşum sizä deyni: Allah nedir ya da kimdir? Üüredici. Saa olunuz, Georgiy, ani büün bölä gözäl soruşlara gözäl cuvaplar verdiniz. Sanêrım, ani bizim siiredicilär dä mutlu oldular, ani sizinnän taa yakından tanıştılar. Hem dä sizin üürencileriniz mutluluklan bakaceklar bu programaya, umutlanêrım, sevineceklär, ani onnarın ustası da annattı bölä gözäl zanaat için hepsimizä. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün bizimnäydiniz. Hem isteerim notalamaa, büün musaafirliktä programada "LAFedelim" Büük Alaadan bulundu el zanaatı ustası, çölmekçi Georgiy Panaitov. Saa olunuz, ani bizimnäydiniz, hem kalın saalıcaklan.